Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 18 masat kaji 1 kaw na 5 hte 10, 12 kaw na 14 du hkra rai nga ai. Ngai nanhte hpe kaja sha tsun nngai. Nanhte a myit jasat n galai, ma kaji zawn n tai yang, nanhte sumsing mungdan de n shang lu na myit dai. Ndai ma kaji zawn, tinang a myit hpe shagrit shanem ai wa kadai rai timung, sumsing mungdan hta grau htum ai wa tai na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, sumsing mungdan e kaba dik ai wa ngu ai hte seng ai hpe na la lu ga ai. Madu Yesu Karai Kasang a lam hkaw tsun ai shaloi, hpa majaw ma kaji ni hte sagu kasha ni a lam hpe ga shadawn tsun da ai gaw, hpa majaw ta ngu ai hpe anhte ni sumru yu ga ai kun? Shi a hkum shi pyi Karai Kasang a sagu kasha ngu tsun da nga ai. Shawng nnan e ma kaji ni a mabyin lam ni hpe yu yu ga nga yang, ma ni gaw shanhte ra ai byin mayu ai lam ni lu la na matu, kanu kawa ni kaw grai kamhpa nga ma ai. Bai kanu kawa ni a lahpyan kaw na shale kau hkrum ai ma ni gaw, shimlum lam n nga ai zawn nga hkam sha nga ma ai. Anhte asak hkrung ai lam gaw lachyum n nga mat sai ngu hkam la chye ma ai. Dai zawn sagu kasha ni mung, madu rai nga ai sagu rem wa kaw shingbyi ai, kamhpa ai myit ni law la nga ai. Dai majaw sat na matu jin jin rai nga ai sagu kasha pyi, shi si na kaw na lawt lu na matu n shakut ai zawn, shi a madu gaw pawt marawn nna, gawt shapraw kau tim, sadi nga nga hte sagu rem wa madu a makau kaw sha kayin nga chye ai. Dai zawn re ai kyang lailen ni hte myit jasat ni gaw, Karai Kasang a man e kaba la ai mai kaja lam ni rai nga ai. Dai rai nna, Karai Kasang gaw ma kaji ni hte sagu kasha ni zawn hpraw tsawm ai masin salum hte tsawra matsan dum chye ai myit ni tup hkrak, kamsham kamhpa na matu anhte yawng hpe saw shaga nga ga ai.